Adishatz, brave monde, e planvienuda dens aquesta navèra edicion de Cara e Cara. Uei que m'agradaré de parlar d'ensenhament e d'animacion e d'edicion pedagogica. E tà parlar d'açò, qu'avem la persona ideau, a saber l'Arvèi Couture deu Centre d'Animacion Pedagogica Occitan de Pau, lo CAPÒC. Adishatz. Exactament, adishatz. Bon, lo CAPÒC qu'edita donc manuaus escolars en occitan taus mainats, donc manuaus qui segueishen lo programa d'Educacion Nacionau revirat en occitan, voilà. Donc, quin v'ètz adaptats, donc, a la situacion? Qu'èi vist, per exemple, que sus vòste site i avè obratges numerics, donc, voilà, qu'ei ua evolucion qu'avètz seguit dempuish longtemps o que v'ètz... Non, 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 n'ei pas ua evolucion, qu'ei ua evolucion recenta en pr'amor de la situacion, notadament de la prima passada, o, en fèit, dab l'embarrament qui avem coneishut tots, qu'i avè ua necessitat de portar aus collègas qui hasèvan la classa a distància, de portar, en fèit, totas las ressorsas qui avèvan en classa suu papèr. Donc, i avè dejà ua petita amòrça, si volètz, de creacion de ressorsas numericas, mès pas dens ua dimension qui avem adara, on tots los manuaus que son hicats aquiu en linha, e on i a ua grana partida de la produccion, de las creacions CAPÒC, puishque au CAPÒC que reviram, mès que cream tanben ressorsas lingüisticas, mercés a albums de literatura de joenessa, per exemple, on aquestes albums e tots los utís lingüistics que son en linha aquiu adara suu site CAPÒC. Donc, tot batut e rebatut, n'avèvatz pas esperat la pandemia entà desvolopar utís numerics? Non, solide, pr'amor, be, lo CAPÒC que s'adreça aus escolans e aus professors de 22 departaments. Donc, dejà ua complexitat de difusion de totas las produccions CAPÒC. Deu còp, ben, lo numeric que reduseish las distàncias, bon, que n'ei pas lo tòp, n'ei pas tostemps genièc, mès que permet ua difusion mei aisida en tot cas, e qu'estó ua via presa qu'i a ua dotzenat d'annadas, que vam díser, cap aus albums de literatura de joenessa qui èran hicats en linha, de la sortida enlà a cada annada. E la difusion per en linha que reduseish tanben los còsts d'impression, tanben, que podem díser? Tot a fèit, completament, puishque n'i a pas, en fèit, qu'i a un còst de numerizacion, de mesa en linha o de seguida au nivèu de la mesa au dia, mès tot çò qu'ei l'impression, lo papèr, qui còsta hèra car, qu'ei au mens los tres quarts deu còst deu producte, que son tirats. Mès totun, qu'ei interessant tà un petit d'aver en man fisicament un album de literatura de joenessa, que representa quauquarren, e puish dens ua classa, qu'ei enqüèra important d'aver supòrts papèr pr'amor, en pr'amor de tocaus, en pr'amor d'escambiaus, d'aver ua relacion fisica dab, la manipulacion qu'ei importanta a l'escòla, ua relacion fisica dab l'objècte. Donc, voilà. Donc, ne renonciatz pas justament au libre objècte, non? Non, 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 au contrari, que contunham o qu'espandim, en fèit, la produccion, l'edicion papèr, mès qu'ei en permanéncia acompanhada d'ua sortida, sia la medisha causa en numeric, sia un acompanhament, donc tots los documents CAPÒC, las produccions CAPÒC que son acompanhadas de documents pedagogics, donc, sia sonque lo document pedagogic, mès que pòt i aver d'autas ressorsas tà ahortir l'utilizacion en classa deus utís perpausats. Bon, que raperam que las ressorsas deu CAPÒC que son utilizadas en Aquitània, normau, voilà, país, donc, on se parla lo parlar gascon, mès tanben mei a l'èst, deu costat de Mieidia-Pirenèus o enqüèra, enfin, ex-Mieidia-Pirenèus o ex-Lengadòc Baish. Voilà, donc, ètz en situacion de quasi monopòli, en hèit, dens l'edicion en occitan o pas? Enfin, dens l'edicion pedagogica, quiò. Pr'amor que, malurosament, qu'èm lo sol servici public d'Educacion Nacionau dedicat a l'acompanhament de l'ensenhament de l'occitan suu territòri de las duas granas regions adara, Occitània e Navèra Aquitània, qu'editam dens las tres varietats lingüisticas de l'occitan qui son presentas sus aqueth territòri gran. Donc, lemosin, gascon, lengadocian. Exactament. Donc, totas las produccions que son sortidas dens las tres versions dialectaus. E après, solide que, bon, qu'èra au començar lo CAPÒC, puishque lo CAPÒC a totun 20 ans adara, donc, que comencè a noste, a Pau, en gascon, mès de la debut enlà, deu començar enlà, en fèit, las tres varietats lingüisticas qu'estón publicadas, pr'amor qu'i avè dens l'academia de Bordèu, be, lo lengadocian, lo lemosin e forçadament lo gascon. Per'mor qu'ei ua epòca que i avè tanben lo CRDP de Montpelhièr, que publicava obratges pedagogics en occitan, donc qu'avètz tribalhat amassa, qu'avètz avut relacions? En fèit, qu'i avè ua complementaritat, eths que hasèvan reviradas d'albums, e lo CAPÒC, nosautes qu'èm meilèu partits sus creacions d'utís lingüistics, en partir de besonhs identificats, pr'amor dens las missions deu CAPÒC, qu'i a la mesa a disposicion de ressorsas, mercés a ua mediatèca o a l'edicion, mès qu'i a tanben la formacion deus professors iniciaus, los estudiants qui's vòlen har regents o professors, e de contunh, los professors qui son dejà en classa. E donc, dens las formacions, en fèit, qu'i a besonhs deus terrins qui's tornen, e donc los albums qui son creats, que son en reclam, en fèit, dab las demandas o los besonhs identificats, mercés a las formacions. Donc, èran duas causas complementàrias dab lo CRDP de Montpelhièr, puish, per rasons, bon, complicadas, lo CRDP de Montpelhièr que devè s'estangar d'adaptar albums en occitan, e donc que demorèn sonque las produccions CAPÒC. D'acòrd. Çò qu'ei la vòsta posicion hens lo hialat Canopé, qu'ei lo hialat, donc, de manuaus pedagogics de l'Educacion Nacionala? Avètz, donc, relacion de las bonas, ètz plan incorporat e integrat, o alavetz que las relacions que pòden estar complicadas, especiaument d'aqueth punt de vista de la moneda? Ben, alavetz, bon, qu'èm un servici de la Direccion Territoriau de Navèra Aquitània, donc un servici dedicat a l'occitan. Qu'èm lo sol servici dens lo hialat Canopé on d'autas lengas regionaus que son integradas, com los còrses e los bretons, un drin mensh los alsacians. Mès nosautes sus un tan gran territòri qui, tot lo sud de la França, qu'èm solets. Donc, bon, qu'èm un petit servici de tres personas. Qu'èm identificats, uei lo dia, desempuish, en fèit, la creacion de l'OPLO, qu'i a avut, en fèit, ua espandida de la difusion CAPÒC suu territòri d'Occitània. Donc, i a ua identificacion mei hòrta adara. Après, díser qu'èm plan acompanhats a l'interior deu hialat Canopé o peu ministèri, que seré anar tròp viste. Que seré estar un drin tròp optimista, o? Ouais, en fèit, tot a fèit. La lenga regionau, dens la grana maquina de l'Educacion Nacionau, la lenga regionau nosta o las lengas regionaus n'an pas ua plaça prioritària, clarament, dens la politica actuau, donc, e las politicas passadas. Donc, que's desvolòpan sonque mercés, en fèit, a convencions qui son signadas entre l'Educacion Nacionau e los territòris, los conselhs departamentaus o las regions, e qui, en fèit, au truvèrs d'aquestes convencions, qui adara lo CAPÒC arreceb moneda de las regions e deu departament deus Pirenèus Atlantics e de la Dordonha, e puish qui's permet de foncionar. A despart d'aquò, bon, n'i a pas un engatjament mei hòrt qu'aqueste. Bon. Tà acabar sus ua nòta mei leugèra, bon, que raperam qu'ètz tanben un organisme d'animacion pedagogica, donc, compte tenut deu contèxte sanitari, bon, qu'ei ua question recurrenta a l'ora d'ara, bon, qu'ei atau, arribatz a miar totas aqueras activitats d'animacions dab los mainatges hens la vòsta zòna o pas? Donc, alavetz, lo CAPÒC a ua mission de creacion e d'acompanhament de projèctes d'educacion artistica e culturau, qu'ei la denominacion Educacion Nacionau deus projèctes. Donc, qu'èm tostemps partits, quitament dab l'embarrament, sus ua volontat de har e de non pas estar empachats per la situacion sanitària o auta. Donc, pendent l'embarrament passat, que s'apressèm de Art Brut, de la companhia Art Brut, per exemple, deu CIRDÒC-InÒc, tà perméter, en fèit, de crear moments culturaus, com los petits estanguets qui hasom, donc, contes, brespes contes, o u cafè etno, o cafè concèrts. Mès, donc, que se limite ad aquò. Adara qu'èm en trin de, melèu, de s'engatjar sus, a l'encòp, intervencions dirèctas d'artistes dens las classas, aquò qu'ei possible. Que las classas e sorteishen de la parquilha, qu'ei complicat, mès de har viéner artistes, qu'ei enqüèra possible. Donc, que servim de la possibilitat aquesta tà intervencions qui valorizan, en fèit, l'ensenhament de l'occitan dens los establiments, prumèr grad, escòlas e collègis. E aquiu, sinon, qu'ensajam a cada còp de pensar ua realizacion a l'encòp, ua socializacion fisica e ua socializacion numerica, mercés a, si un podcast, si un conte filmat o causas atau. Bon. D'utís numerics, d'animacions en presenciau e tostemps, donc, l'edicion. E açò en esperant la vita normau que tornèsse. Exactament. E endavant. Bon. Mercé plan, Hervé Couture. Mercés a vosautes. Aquiu qu'èra Cara e Cara qui parlava a perpaus d'utisses pedagogics e d'animacion pedagogica. Mercé plan a tots. Adishatz!